Ch'oxnab'il syak' Smakb'enal Ti' Chonhab' Chuj yik K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Bueno, jun rato ay winh kuk'tak hermano smunlaj t'a Academia de Lenguas Mayas de Guatemala. Ay juntzanh pregunta tzul yak' winh t'ayin t'a tik, a in Xun Anxan, b'aj sk'anb'ej winh. A wan ol sk'anb'ej winh t'a tik a nok' lab' yet' nok' paxti'. A jun b'ab'laj ik'tej winh t'a tik, a nok' lab' tik. Tato a nok' lab' tik, ay juntzanh nok' chan skuchan toj. Yunetak chan nok' ichi toj. Tato lianb'at nok' yol b'e. Mato sti' apat wan yek' nok', tzil nok' toj tik, anima nok'. Tzil ab'a to chamel ol yala'. Ta ach, ta amam anun, ta etb'eum, max yal walel mato, pero to chamel syal nok' kuchan toj tik, a sch'oxan sb'a nok' t'ayonh. Toxonhej tza manh yik, mach yichanh tato ix yil nok' tik. Junxo makanh nok', a nok' wa'ax. Ay b'aj nok' wa'ax chi' wan yek' jolom piasu kani, tzinh tzao, a nok', tzinh, tu yo. Anheja' la junxo nok' tik. To a mach ol ila' tas ol yak' pasar t'a chi', anheja' chamel lajwel syal nok' wa'ax tik. A tz'ok' nok' chi' t'a jolomtak witz, a ver, a tz'ok' nok' t'ayonh. Axo junxo nok', a nok' wakab'ok. Chab' makanh juntzanh nok' much chi' wakok, malaj nok' t'a tik, pero t'a k'ixnal lum tik ay nok'. Tato a nok' tik, bueno, tz'ok'taxo nok', tonhej tz'ok' nok' wakab'ok chi' wakok, pero tato pak'jon yek' nok' t'ayonh, tzilab'an, tzak' cuenta ab'a. Ta preso ol ach b'atok, mato chamel ol yala'. A tojon ol tz'ok' nok' chu wakab'ok, wakab'ok yak' nok' icha ta malaj tasi. Pero ta wal wan elk'och tz'ey nok', icha tzeb' anima, tzak' cuenta ab'a, aton nok' chi' lab'. A komam kicham t'a peka', hora, tiempo, najat k'inal ab'il. Yet' pax nok' tz'ukul, nok' tz'ukul, ix nok' k'ultakil che. Ta ay b'aj wan kob'at yoltak b'e, kalb'o tz'elta nok' t'ayonh. Axo yol, chuychon yek' nok' icha uk'um anh sb'at, chuychon. Anheja' juntzanh tik max ek'b'at t'a sk'ab' nok'. A chamel lajwel tik. Nok' tz'ukul sch'ox sb'a t'ayonh chi', como to lab'. Jun tz'el yip nok', to chi' chuyan tik chuyan tik sb'at nok' t'ayonh yol b'e tik. Tzak' cuenta ab'a. Ma ol ek'b'atlaj jun tas ol yal nok' chi'. Yet' jun makanhxo nok' chan skuchan k'ex. A nok' k'ex chi', aton syal en kaxmi kuchan mazacuate, a nok' chi' skuchan k'ex. Ta lianb'at nok' yol b'e, ta k'ochi, to mero lab' juntzanh nok' chi', manh comonoklaj nok'. Pero to a t'a tik malaj nok', anheja' k'ixnal lum ay nok' skuchan k'ex chi'. Ta k'inan ayb'at nok' yol b'e, tzilan tik, mero lab' nok' k'ex tik. Junxo makanh nok', nok' sip ajaw. Manh ajtok chan nok' sip ajaw. K'ik'ik' nanhal nok', ix saksak nanhal nok', yunetak chan nok' chi' sip ajaw. Ta a nok' chi' tz'elta t'a junok yol b'e, ma a nok' chi' tz'elta skal amunlajel, mato aj ol elta nok' chi', syalelk'ochi ta skal amunlajel elta nok', ol lajwel junok petanh ixim awal tik b'aj tz'elta nok' tik. Tato t'a sat alum chi' tz'el nok', pues el kakap ol elta, inajon. Ay syal nok' to lajwel tik syal nok' sip ajaw tik. Bueno, ina wal junxo makanh nok' k'ullab' tik. Ay juntzanh nok' kuchan pukb'a. Syalk'e nok' pukb'a tik, a nok' lek'um atz'am, nhak'nhumb'a yaji. A skila icha to wan stajni nok' skila, palta a tzin wan stajni nok', pero axo ol eluk tik to chamel lajwel ol yal nok' pukb'a tik. Syak' pukb'a nok' lek'um atz'am. Anheja' syak' pukb'a nok' patix. Wan stajni nok' kilani, manhoklaj, ato ol ab' nok' pukb'a nok', nhak'nhumb'a yaj nok', ato nok' ix och skuch pukb'a. A ver tato chamel lajwel. Mato pojoj b'ahil ol ak' yet' ix etb'eum, mato ix och sb'ano b'a. Icha chi' yopisio juntzanh nok' nok' wan kalan lab'il tik.